Chu teithe tari 12 April pu 2020 Easter Sunday. Poumai Baptist Church Senapati lüloumai sha la hi zü. Asayu chi du hai pue pue. Ramainou ni me do mai sha la ye panou sha pui sa süyu teithe sü lei. Etao lüloumai pa mi me do teile kau shiyu vanou. Zü church nou vei rathuyu teile ngaolou mo. Ha veiyu message han hai pom siya rathuyu family vei hi pu pa loua panou rathu ra yu nou zü etao message na hai jo pao hai so bue. Sünou zü teithe Easter Sunday teithe han hai etao davanou rei du lou zü Jisu Khrista nou tei pho mai yu nou Friday zü ngao ba mai nou da tha wa pu hi pu hai kho hinou teithe a sü zü hrishu pu ya sho teithe Sunday hai hi etao yu nou rei kulouyu sü ngao wa pu hai chu shi da shu louyu vanou asayu teithe süa zü teithe han hai etao ha vanou Ramai vei jo pao a vei süa, e Ramai vei ka the vei paoyu teithe süa lüloumai sha la. Jisu Khrista nou hrishu louwo touda etao hrishu lei daiyu pi chi pao the fe alou che a etao rei a rathuyu teile süwe zü di pho bu li ki hi za vu sünou COVID-19 sünou vanou da church ka lou shia mi mi lou shia government nou chuchu hi ka mo vei sho lou daiyu vanou mai mu sü shoyu vanou zü etao church vei lou shia ba ana sa ka be mu te ya etao message na hai mai sha la panou sülou no we. Sü lou zü zü sho na ba ja na tayu teile hai hi etao sa chi pa vei Ramainou pa pu yo da sü pa buyu chi hai Resurrection of Believer. Lüloumai hrishuyu daiyu vei chi hinou etao pa jo lei. Sünou etao Bible hi ju kuyu teile hi Jisu Khrista hrishuyu daiyu hai lü vei to tsi hinou ma tsi khayu vei la na. Lüloumai Jisu Khrista hai hrishu loua Jisu Khrista nou ngao ba mai zü nou rei kuloua puhnou hrishuyu daiyu ka hai etao hi pom du be. Süwo touda lüloumai alia hrishu lei daiyu hai puhnou sü ngao pu re. Süvanou zü etao vei lou han hai pho kuyu teile hi hai ha ki nou Jisu hai ngao ba mai nou puh sü tha hrishu lou ma puh shi hai ha khai sü ba dai la zü. E de nou zü rathu buyu hai, e Khrista ji kua Khrista e pho buyu hai ha mu ko so ba lei. Anou zü etao Bible etao hi shaki sü bue. Sü lou zü Jisu Khrista hai hrishu lou re. Ngao ba mai zü nou rei kulou re, mai shi mai zü nou vei lou re. Pie ngao ba buyu, pie sü tha buyu maitao hai li via re. Pie e a shao sü puli hi da, sum hao lei da, sü buyu maitao zü, Jisu hrishu re she, daiyu sü lou khe, puletao hai li via sho lou re. Zü etao Jisu Khrista nou hrishu louwo touda, lüloumai ali nou hrishu lei, daiyu vei ka hinou etao ko sü jo nu yu. Sü lou zü rei nou etao First Corinthians chapter 15. Alia verse 14 hinou 28 ku di cho lou zü, mu shom zo da sü lei, ana sa to te te zü, ini cho lei mo, ini cho re hai, verse 17 hinou cho bu lei. Khrista hai hrishu pui mo lou zü, süde zü neletao vei lü hai ha ku be. Ye neletao hai chu ku tia neletao ma hinou bu hi. Süde zü Khrista hinou ji tayu puletao wa ha ka re. Chu sha ha na do nou lei ke etao, etao nou Khrista hi ria bu bai lou zü, etao deiphao kukhi sha lai zü nou ju via kayu maitao e da. Bible nou etao hi paowe. Jisu Khrista hai hrishu vei zü re. Jisu Khrista hai rei ngaolou vei zü re. Hai vanou lüloumai ali ali ha, puhnou hrishu louwo touda, panou hrishu lei, daiyu vei Bible nou shaki sü bue. Zü teithe etao, Jisu Khrista nou rei kulouyu, hrishu louyu, rei ngaolouyu, zai hinou etao hrishu lei daiyu hai Bible nou etao hi paowe. Dai teile hi hrishu lei, lüloumai hai dai teile hinou puletao hai hrishu loulei dai teile sü, Matthew chimi 24 phure 29 hinou shali, Matthew 24:29 to 31. Chode teile sü hai hinou ngaolou, veashoyu thailouwo hisü, tei hi-a zhitalei, khoua tei avasü peiloumoe, e veipo hai tei hinou dikhailei, alia raki vei khouko hai teitei puh aloulei. Süvabuyu teile shomo dai teile sü, süteile hi kude teile sü, raki vamai hai shabi houpalei. E süva maitao maitao sü, dopalouyu maitao sü, deiphao kaihung dai hinou puhvei azüloua puh khailei. Süzü hai lüloumai daiyu hrülai hai hrishu lei daiyu Bible nou paowe. Alia Luke vei 21:28 hinou paowe, chuo süvayu shitaosü pare touyu kisü, zhukhaio neletao peifü la khaio, daiolouzü neletaoye khailou peire hi. Khailou peire sü hire. Süvanou deiphaomai khailou peire teile sü hire. Haivuyu paichoulouzü, haivuyu teile hai vei dai teile sü, ne peifü laloua ne zhukhaio deiphaomai khailou peire vei teile hire daiyu süloulei daiyu hai paowe. Ana lüloumai hrishu lei da Bible nou paowe. Ana lüloumai sü kaku kholei, lüloumomai hrishu shuloumoe. Lüloumomai hai taka hazhida, mai zai hi laithaobalei ho puletao hrishu lei daiyu etao nou Bible nou etao hi paowe sü dai teile sü, etao vei pfüphao, Acts vei chimi 24 phure 15 hinou, vatao 24 phure 15 hinou paowe. Sülouzü, there shall certainly be a resurrection of both the righteous and the wicked. Sülouzü, Ramai süyu mai, Ramai sümomai, mai ahai nou hrishu lei. Ana hrishuyu takure sü dai, Christian mai, Ramai lüloumai sü hrishu loua teisa vei avayu hai ngaolei. Ana Ramai sümomai, Ramai puloumomai hrishu loua nou puletao hai chikhu buhi seitaolei. Süva puletao hramai hai teisanou vare buhi seitaolei daiyu hai Bible nou shaki süwe. Alia John chimi 5, phure 28 hinou 29 kuji choulouzü, süzü teile, sü teile cho süpha hisü, khühi bumai sü paichouloukhai tashuloulei. Süva puletao nou kushu laloua tapa, hrishu louyu sü sülei. Süvanou puletao hai ashevei, vavei sülou buyu maitao sü ashevei hramai hai ngaoloua puletao hai jaotayu sü sülei. Alia mai shimai vashisü layu maitao sü hrishu loua chikhu buhi sü seitabalei, mai zai hi seitabalei daiyu hai Bible nou paowe. Sünou lüloumomai, lülouyu mai, mai hai nou hrishu lei. Ana hrishu buyu hinou takure, sülouzü Ramai süyu mai nou, Ramai vei mashiyu, kaonayu, savayu, shitaotuyu New Jerusalem hi seitaolei. Ana Ramai sümomai sü hrishu loua mai zai hi sü seitalei, chikhu lei mai zai seitalei daiyu hai Bible nou paowe. Sünou süvayu hrishu louyu teithe hai Ramai nou shitaotuyu vasü peilei, shitaotuyu vei kizai hai peilei, sünasü thakhaimoyu kizai süloure da Bible nou doupeie. Süzü Corinth mai araina chimi 15 phure 35 hi, 1 Corinthians chapter 15 verse 35 hinou, but someone will ask, how are the dead raised? With what kind of body do they come? Hrishuyu mai sü kasü hrishu lei, ala puletao hai kadou sü nou, kizai pfüphao hai daini pfüa vulai, dah maitao mai nou noue. Sükuyu teile hi Bible nou chi lapeie. Süolouzü, Ramai sülou nou hrishuyu mai ali sü, Khrista ye kosa nou rai paiyu, Khrista ye sa nou koa süyu, ye puh ye jingao, puh mara bu bulai, teyu hai Bible nou paowe. Süolouzü, hrishu abuyu lüloumai ali vei pfüphao sü, Khrista vei pfüphao vava nou bulai, dah John, 1 John chapter 3 verse 2. John araina chimi 3 phure 2 hinou sübüa paowe. He appears, we shall be like him, because we shall see him just as he is. Hrishu lou abuyu, Khrista ye sa hrishu lou abuyu mai sütao sü, dai doulouzü Khrista ye mara puh vei nou bu bulai, teyu hai paowe. We shall be like Christ. Khrista ye mara lei, ye Khrista ye koa nou puh mara hrülai, teyu hai sübüa nou John nou shaki süwe. Ala süpei nou Paul nou Philippian 3 vei 21 hinou paowe. Puh hai nataiyu vasü ali süloua, ye varuyu vasü pfüphao sü daloua, sübüa nou Ramai nou tuda bua buyu Ramai vei shanazü, puloua nou Jisu Khrista ye sa nou hrülai, teyu hai Philippian vei lari hinou Paul nou paodaipeie. Zü lüloumai ali hai Khrista ye sa nou rai paiyua, Khrista ye sa mai milai, teyu hai paopeie. Ahai chinasü nou literal bodies, lüloumai ali nou hrishuyu teyu hai, lüloumai ali nou hrishude doulouzü, puhvei pfüphao hai, chuvei pfüphao vava nou, ye pfüphao zai hinou hrishulai, dah Gospel John chapter 20 verse 27 hinou sübüa nou paowe. Then Jesus said to Thomas, "Reach your finger here and look at my hands, and reach your hand here and put it into my side." Jisu nou Thomas hi paowe, O Thomas, ne bahtu toupa loua abah hi ku deikhaio, ye ne bahtu toupa loua avei thashi hi haonou khouyu hisü zhukhaio, süsü ne louche mo, dah Jisu nou paoyu chi la hailouzü, Lüloumai ali nou hrishude doulouzü, süvuyu vasü pfüphao, chu bua buyu pfüphao vava nou pfüphao hai bu vuzülai, teyu hai paowe. E sütazü Luk 24 vei 39 hinou paowe. Puhnou puhvei rozümai tao hisü teile taku hinou paowe, Behold my hands and my feet, zhukhaio, abah aphei zhukhaio, that it is myself, abei, rako moe, abei, avasü vuzübüe, handle me and see, deilonou, e zhu, for a spirit does not have flesh and bones, rako sü nou, e kizai hai rao hai, and you see I have, zhukhaio aolouzü, kizai bue, rao bue, zhukhaio dah Jisu nou rozümai, puhvei thaitamai hisü chipao haina hai pamngaowe. Sükulouzü hrishu buyu lüloumai ali sü kizai pfüa hrishulai, rako hili khenou, deilishiyu hilishiyu zai hinou hrishulai moe, hetounou ngaoyu, bahnou deili vuyu, ala, e mashilou vuyu zai hinou hrishulai, dah nou Jisu nou paodaipeie, rako bai kuzü, e bah deilishe, rako bai kuzü, ku hilishe, rao pfü moe, vasü pfü moe, puhzü sübüa nou khungu hinou baie, ana Jisu nou paoyu, ayo khungu hinou moe, e kizai nou e hrishuloure, dah paowe. Sünou lüloumai alia sübüa nou hrishuyu hai kizai nou hrishulai, e puhvei hetounou ngaolou vuyu, zhu shilou vuyu hinou hrishu palai, teyu Bible nou paowe. Asü sünasü nou not limited capacity. Hrishu lou buyu laloumai ali sü, puh hai khouchi hale moe. Puh hai sülou hoyu duyu bule moe. Jesus' body was able to suddenly appear in a locked room. Jisu nou hrishu louyu the, rozümaitao hi hai taveloua chikhu khutsü dakhai touyu buhinou zhaoveloulou nou vei rozümaitao chai. John chimi 20 phura 26, John chapter 20 verse 26 hinou, and after eight days, his disciples were again inside. Teithe acha thai, Jisu hrishu louyu the, teithe acha thai louzü rozümaitao kihinou dawe. Süzüzü Thomas bue, Jisu nou talouloua chikhu khutsü khaitoua buyu buhinou, puh sü talou laloumai, rozümaitao hozü hinou lou laloua, Kaonayu bulou theo, peace to you, da paoyu hai. Chikhu khure, puh sü rakho hilonou zhaolouloua, lou kizai vei khouko buyu zai hinou lou mai kialoua daoloua, puh ba mngawe. Süvatou da, Ramai sü laloumai ali sü khouko veisho phule, chikhu khuyu ma, bukhayu ma, loulou veyu, pfüphao phua, zhaowa, e tulou tupaloua, khuyu nuyu khouko hayu mai sü ma, khouko veishoyu mai sülai touyu hai, Jisu nou sünga puyu paoda puyu chi hinou etao sülai. Alia süpeinou madai chinou sünou, laloumai ali hrishude doulouzü, he will have a transformed body. He or she will have transformed body. Poutu hunazü, ma naotu hunazü, sü adayu kizai phuyu mai ali sülai. Sülouzü, Ramai nou züpayu kizai, peilayu hunazü, etao zü sünou, sü da pa hai touyu, deiphao vei kizai, zai hinou ma, rakho hilonou pfüphao rakhoa süpeia, etaoye laloumai, puhye süloumai ali hrishuyu teile hisü, süvanou sü adayu pfüphao ali sülai da, First Corinthians chapter 15 verse 37 hinou süvanou paowe. Alia süpeinou mangao chinou süwa, power, hrishu buyu laloumai ali sü khouko buyu mai sülai da, Corinth mai araina chimi 15 phura 43 hinou paowe. Hrishu lou buyu laloumai ali vei pfüphao hunasü lalou hoyu mai sülai moe da paowe. It is sown in weakness. It is raised in power. Puh sü leilouzü lalou ho mai le süwe, ana hrishuyu thailouzü khouko buyu mai sülai da paowe. Our immortal bodies are weak. Thailou veyu te pfüphao sü lalou hoe, ana hrishu louyu pfüphao hunasü, le pfüphao hrishu mozü lalou hoyu vanou lalou holai moe. Khouko buyu pfüphao sülai touyu hai, Bible nou etao hi, Ramai nou etao hi doupei. Arou chinou sü, hrishu louyu mai ali sü raki vamai maraile da, Matthew 22 vei 30 hinou paowe. Matthew 22 vei 30 hinou, for in the resurrection they neither marry nor are given in marriage, but are like angels in heaven da, Matthew 22 hinou vei 30 hinou paoyu sü, hrishuyu teithe sü shahi sü pulai more, ye shihi pukhailai more, Ana raki vamai maraia, raki hinou koa zhaowa tabüa bale touyu hai, Bible nou shaki sübue. Sübüe artha sü, etao deiphao hi zai vanou raki hi thei shahi sülai more, etao maipfü maipu da vei raki hisü bulai moe. Mante tinou, Ramai vei na naotu na poutu süwa, etao hai raki hinou vei, Ramai sa, avei family, haina hai avei family moe da dadia, pukua, haina hai aleshi puna, aleshi lei moe, maleshi moe touyu vei dadia re vei koula hai, süvanou more tou da maipfü maipu namai touyu dadia ra hai, ana raki hinou vei shahi süa süra hai, vei vah shua, Ramai, raki vamai marai shabale, da Bible nou paowe. Alia süpeinou, Luke kai vei sharu hinou paowe. Sülouzü, indeed they cannot die anymore. Hrishu abuyu rako hona zü thaipu khale more, because they are like angels. Puletao sü rako, raki vamai marai be. And are children of God. Ramai na alili sure. Being children of the resurrection. Hrishu abuyu Ramai na ali sü. Süvanou Ramai na alili sü. Ramai na putu, Ramai na notu sü shabale, deyu hai. Lüloumai ali hrishuyu teile hi, haivanou vele, deyu paowe. Ana china süni. Spiritual body. Rako pfüphao. Rako vei pfüphao. Hana hai lüloumai ali nou pfüle. Sülouzü, etao hai. Etao rako hilonou, pfüphao hinou pfüphao buyu rako hona zü. Etao pfüphao dapa loua, pfüphao hinou rako vei pfüphao sua, rako vei pfüphao ali sua. Puhsü, Ramai sü buyu mai hona zü, shule. Süvanou, mashi mo, kau moyu, deyu vei tsü ki zü, alia cho pule moe. De delouzü, puh hai rako vei pfüphao sü tare. Dani, Korinthmai araina, 1 Corinthians chapter 15 verse 44 hinou paowe. It is sown a physical body. It is raised a spiritual body. If there is a physical body, there is also a spiritual body. Süvanou paowe zü, pfüphao vei, ki zü vei pfüphao bu de du tezü, süzü rako vei pfüphao a, kuo ni, hrishu le. Ye, pfüphao vei, ki zü hana hai, bu de du tezü, rako a, rako vei pfüphao hai bule. Süvatou dani, etao, hrishuyu lüloumai, Ramai süyumai ali zü. Süvanou, rako vei pfüphao nou pfüa shabale, deyu hai Bible nou dubui. Alia süpeinou, acha china süni. Hrishu louyumai ali sü. Immortal and incorruptible life. Immortal life and incorruptible life. Thailai halai moyu. Ashi pule, alia süpeinou ashi deyu, shilai moyu. Khouko hana hai, lüloumai, hrishu abuyu mai ali hi zü pule. Zü, etao pfüphao hana zü, thailou vuyu, talou vuyu, halou vuyu pfüphao be. Etao hai, etao vei pfüphao zü, teisanou bulai moe. Ana, hrishu abuyu mai ali vei pfüphao zü, teisanou hria, alia teisanou shilai moyu hinou, bebele da, Korinthmai chimai changu phure, rede, rengo asi hinou, süvanou paowe. Sülouzü, ashi, vah sü alaiyu mai sütou süni, shiyu vei pfüphao zü, Ramai nou süpeiya, puhsü habale. Ana chichiyu hinou hrishu loua, Ramai sü buyu mai ali louzü, puh hai imperishable. Halai moyu vei shazü, ki zü sü tare. Süvanou, puh vei pfüphao hai, shilai moyu vei, halai moyu vei, khouko zü pulou thou pule. Süthailouzü puh hai, teisanou hria be buyu mai sü bale. Ramai hinou, teisanou hria buyu mai sü bale, da paowe. Point aka china. Sülouzü, adaptable to new environment. Sülouzü, shitou deyu, hrishu abuyu mai ali pfüphao puh vei shramai zü. Ramai nou, raki hinou pule. Pwe buyu hona zü, shitou da taho shalaiyu teidei, buhia, eje sülou bale. Sünou hu, vah süyu ma, deiphao vei ki zü, tsü hinou etao, Ramai hi adalou lou tezü. Raki hi shitou deyu buhi vei buyu ma, adaptable, adapt süloua, zünou zü lou talou bale, da. Korinthmai araina, chimai changu phure rede cha hinou paowe. As was the man of dust, so also those who are made out of dust. Nai hinou süa buyu mai nüsü, nai hi vei zai hinou süvanou talo bale. As is the heavenly man. Raki hi mai ali vatou da, nai hinou süa buyu ki zai hona lo. Raki vavei, shito duyu vei ha lo talo bale. So also are those who are heavenly. Süvatou da, raki hinou vei buyu mai hona sü, vei dipo ha adjust lo bale. Da, Corinth mai lari hinou Paul nou pao buyu. Sülo zü, ito zü. Ito ha, shito duyu sha mai, shishu luyu te, shita yu tili hi. Ito ha raki hi thiyu ma, shito duyu bulo adjustment tile momo. Adapt sülole momo, bulo süle mo de momo, bu shi bale de momo. Da, ito ha cholo vei. Bible nou pao yu zü, shito duyu, teide hi saho shoyu ma. Zai hona zü talo bale shi. Zai hona zü sa bale shi. Süvanou bu shi yu süle mo shi. Süvanou bu namo yu süle mo shi. Süvanou ayo han tata khumo, nga khumo yu süle mo shi. Lo de de lo zü lo. Zai hona zü talo. Zai hona zü shilo. Vasho bu shi yu ha. Sü namo yu ha. Ta namo yu ha. Sü zü lo. Nga ha lo chi zü. Zai hona zü sa ta. Sha bale de. Shito da. Shishu buyu. Rakho zü. Rakho vei fepao na zü. Süvanou, sha bale duyu, Bible nou pao bui. Ala, point kiru, akhai süni. Shishu buyu, mai hona zü. Ramai sa shishu buyu, mai hona zü. Luminous. Tra vei le, lei le, vayu sha mai sü le. Reflecting life, reflecting body. Yu kha shi buyu, shi yu yu, vayu yu, shi sha, bu ha, süvanou, raki hinou, Ramai sa shi le. Da, Daniel nou, Rüka tuyu, chapter 12, verse 3. Chimi, Daniel chimi chahai pure asü hinou. Those who are wise shall shine like the brightness of the expanse, and those who turn to righteousness like the stars forever and ever. Da, Bible hinou, Daniel vei record hinou ngolu yu zü. Sünou, tsü leia shie buyu mai sü, vayu yu mai sü ta, bu vei ava zü, du sho vei sho bu le. Ala, achiche hinou talo shu luyu mai le süni, tei vei ale vatou da, vei sho va, tei sa nou bu bu le, da pao e. Shishu buyu mai ale vei. Shishu la buyu mai ale rakho zü, süvanou, Ramai sa nou, va, vei a va sa bu bu le, duyu ha. Ito Bible nou du bui. Tehun züre maito. Zü Bible hinou ito hi ngao buyu chi ha to ha. Lala mai ali nou, Jisu Khrista nou tha shishu loa. Puhnou shito duyu sha mai tsü fua. Tayu vatou da. Ito vei sha mai, ito shito duyu shishu yu vei ki zai hana ha. Ito rakho vei fepao ali fulo. Ito Ramai sa. Shu le, va sho bu le, khokho bu sho yu mai sü le. Ramai sa lo mai zü, Jisu Khrista vei marai vei shu le. Ala rachi va mai marai shu le. Duyu ha, Bible nou ito hi pao buyu chi hana ha. Zü lala mai ali ja sü le. Zü Ramai sa buyu, natu putu, ala screen hana yu a ba buyu maito. Message hana tre buyu maito. Ni Ramai sa yu mai ali sü bu te lo zü. Ni Ramai sa yu mai ali sü ta bu te lo zü. Shishu yu tei te. Ramai Jisu Khrista nou shishu yu vatou da. Ni shishu loa. Ni khokho buyu mai sü a. Ni sa vayu mai sü a. Ni sa Ramai teide hinou, shi yu teide hinou, va sho nou, khe loa, khochi vei sho a, ye, yu vei sho a, va vei sho a bu le yu ha, ni zü nou sü da gai de. Jisu Khrista nou pao da pui, ni le to, ei vei vei nou, panou vei va sa, kaomna yu sa vayu, ye, tei ava, mui ava, ye, vayu mai ale sü nou, ei sa bu le duyu promise hana ha, ye, lo de ka duyu chi la hana ha. Ito zai. Lala mai to zai, ni zai. Jachi pao vei loa. Jisu Khrista ye, ito, hei tei da, puhnou sü la, puhnou ito ku vei yu tei te, puhnou ito sha vei tei te, ito tashu loa, ito khe hinou, ito tashu loa. Lüloumai ali vei, Ramai vei kaonayu buhi lou yumai ali sü atare donou etao süda leshe. Jisu Khrista vei achichiyu, Jisu Khrista vei tuda buyu buhi sü etao ja süre donou etao süda shishuyu mai sü leshe da. Zü, shona, ha buyu Easter Sunday, shona worship service ha hi, chipao hona ha, lüloumai sholai, trilin mai sholai, Rako vei mja pa sülai, ala Ramai sülou ma buyu, Ramai pulou ma buyu, shiyu, chichiyu, Ramai hinou ngaolou ma buyu, maitao, mja chipao tuda, Züvei Easter Sunday hinou, Ramai vei khoukhou ava ngaopula, nia Rako vei ni mai sü zünou, mja chipao bu leshe da, chipao hai paoe, mja chipao lai, chitele hi mja chipao lai. Raki di pao, mapao sü buyu pu Jehova. Screen hana hinou puya yu buyu, natu putu, fe pu atsü nale sha lahe. Ramai nevei khoukhou avani ku. Dei puya, yu puya, Rako ni ko babua. Pito shamai ja sü vei sü tru puya. Thuma shiyu shamai, kaonayu shamai, ha vei sü luyu shamai. Ye thuma shiyu shamai sapa. Sholou vani Ramai. Ni pao shuyu ja sü theo. Jisu, nevei achichi Rako ni, maili maili pei zü khula sa bipeo. Nevei lashiyu, nevei yuvayu, nevei kaonayu zü, maili maili panou ngaolou. Züvei tele ngaopei shoyu, COVID-19, pei hia bia buyu, tsüda buyu, lünia buyu, chipa palo pei buyu, ye holo halo vasho, hala talo shia buyu, ngaopei buyu tele hi Jisu, ni takulo babulua, maili maili nevei kaonayu puya, ni tsü vei khoukhou vei nou salai puya. Ramai panou ni ho zünou kaona bilou re zünou khoukhou puyo. Ala mai tara lihi, kaomuyu sünou. Ha, shin ha pa vei tao sü. Züvei süshi vei buyu, ha tei tei nou vei ba puyo. Chikha dahi, mashahi, Ramai vei Rako ni, ko va sü puya. Kaona, ashi zünou kula kaona panou, shuyu sülou theo. Keila buyu, süla buyu, Ramai vei chipao keila buyu mai shalai. Nevei sha nou papa. Va vei sü hongzü hilo. Shamai vei puya panou sha sülou theo. Kalo shore pu Ramai. Tela vei ngaoloua. Ni hongzü ni papa ju chipao hai. Ni lashia. Etao. Keila buyu mai lele zü. Nevei khoukhou ava ngaopuya. Zü titi sü haina. Ha vei sü buyu mai pa sülou theo. Jisu Khrista jina khosüwe. Amen. Jisu louche, leda loumai, mandoni shepulai mo, uni shishu, loushu vani, Ita putoni shela. Ita Khrista ko teja jumai. Ruva ani fitele shri shuvuzala. Cross pihini i Kashipire, atehine shishilo ju kako hai pwe. Mahisani, Teremo, Ramai no ni shemo mo, Ika kihi, Ita bu mo, Uju vani Ita shu. Ita Khrista ko teja jumai, ruva ani fitele shri shuvuzala. Cross pihini Shilajiko ko ai pwe. Ramai hisü, ne vei shepwe, chichi shuki lai sulo. Mashi shushe, ni chachi lo. Teisa ashri ngalulai. Idao Krista ko teja shumai. Huve aniu teitei le shri shuvuzalai. Cross we hini i Kashipui re, ate hini shri shilajiko ko ai pwe. Ate hini shri shilajiko ko ai pwe. Inu tui tele shona, vei shoji nu hi talai, sana ni soji tete. Aituni mamo buhi, asa sho i jao talai, lisa avinu isa, satete asa kimai, adoni huiza kuso, iluza lisa nisho. Rai buhi hoshitalai. Asa mai lusa Jerusalem ini. Asa shoa ive juko abu. Mapao nu akwira, rapwi lai tani. Ini korishu, titina suvi lai re. Arakonu shia bishu, leshiju kainan titi. Tikini viti laisa, zevi shoju titi hi. Titi tsa api kahai, inu isa te tapweo. Inu tapa ni shoju, avi akai ludisa. Mapao ni konu ki a, shuna hi ta hoshune. Asa mai lusa Jerusalem ini. Asa shoa ive juko abu. Mapao nu akwira, rapwi lai tani. Ini korishu, titina suvi lai re. Inu tei poa shirhai, Teile thao atalai, veiki holovanou hi, Mapao Jisu veidaolai, leveayu hai ngaolai moe, sünou yu hai hakalai, süteitei ara kunou, asayu lou sü sholai, Mapao nou südakai tu, Jubilee hi veidalai. Asa mailou sü Jerusalem hinou, asa shoa hi veiyu ko abu, Mapao nou apuirü, rüpei lai tani, Ih nou kourishu, teitei nasü veilaire.